Ade. Mau nda makan? Kong mama su timba nasi sana. Ade. Kong mama su timba nasi sana. Iya, makan dulu sudah, baru ketemu. Bangun sudah. Kong mama su timba kong mi, kong nasi sana. Sudah makan, Kak. Kong tiga bangun, kong mama su kagak. Sudah. Kagak, bes makan. Su makan. Begitu ko pi bantu mama la cuci piring kotor. Piring kotor yang di belakang sana. Eh, bangun sudah. Bangun, kong mama su mau ini. Eh, bangun sudah. Bangun sudah. Kakak dong masih makan. Begitu ya, kasih ya rokok keren. Iya. Kasih rokok. Antu lah. Ade, bangun lah. Mama lah suruh timba kong pung air sana. Ade, mari makan sudah, Ade. Ngomong air ya. Makan. Makan ini lah, mama. Biar dah sudah. Eh, ikan e, ikan e. Ikan seng ada, besok baru mama bali. Ikan e. Makan dulu. Hei, Kaka. Eh, Kaka, jangan kau cari masalah dengan adik. Kau datang sini, la bapa bilang ini. Ikan lah, makan ikan lah. Datang sini, la bapa bilang ko dolo. Eh, dia kumpul dia. Kaka. Orang bilang dari tadi bangun makan itu semua. Kaka dia masih buka, eh? Dia pukul-pukul dia. Sini, duduk dekat bapa sini. Eh, mari sini. Pin mati, ngurus dia. Mari makan ini dolo, Ade. Nanti besok baru mama bali. Mari sini, la bapa bilang ko ini. Mari sini. Kaka itu. Mari sini. Begitu baca bisa. Nanti besok bakal deng bapa pancing. Kalau ada bapa. Kurang ada satu nih. Orang Dia makan susah. Mari sudah sini. Ya, pokoknya kong mama kena suaci. Mari sudah, eh. Nasi kosong itu. Babi ini dari tadi tuh. Ya. Kaka sudah. Ko pi harus tidur. Nanti. Bapak mau makan dong. Bapak mau makan saja lah, bapak sih pikir ya. Bapak mau makan dulu, bapak mau bayar. Makan mi sudah, mi enak ini, mama ada pakai bumbu Eh, kecap. Ko anggap nasi lah, dulu makan yang bapak mau sih. Hah? Bang Zalmi? Bang Zalmi dah? Iya, ada kasih makan ikan kasih. Ikan. Kenapa kok begitu, Kak, eh? Atau kagak mau ke pantai.